जय राम जी की, कणी नींद में हुता हो? आप यूं होची रिया हो कि मारा आगो दन हाथ पगड़ा दुखी रिया ने, माथो दुखी रियो ने, जीव घबराई रियो ने, पेट में कदी कदी दुखे ने, चालूं तो चक्कर आवे ने, घरे जाऊं तो हुजना ही नी उड़े, एकदम खाऊं खाऊं करूं ने, चिड़चिड़ोपन महसूस होई रियो ने। घर में एक हाउ हुए तो दूसरो पड़ी जा ने, दूसरो हाउ हुए तो तीसरो पड़ी जा ने। घरवाली अलग के के आई, मारे माथो दुखी रियो ने, हाथ पग दुखी रिया ने, गोली ले रहा हूं ने, ने हुजना ही नहीं उड़ी रही। तो दादा, ज्यादा हुजना उड़ावे की जरूरत ज कोनी आपने। आपके घर में टोटको करे मिल्यो है, आपने हुजना नहीं उड़ेगा। आप डॉक्टर के वहां जाओगा तो डॉक्टर हतरे तरह की गोलियां लिखेगा, फिर भी फर्क नहीं पड़ेगा। तो हुद्दी हणक वात है, थां घरे टोटको करे मिल्यो है, ने टोटका की एक दवा थां घर की मुट्ठी में लो, थांकी मुट्ठी में लो, ने वताड़ो हाउ जगह, ने भगवान को सहारो लो, बजरंग बली को सहारो लो, भोलेनाथ के मंदिर जाओ, वहां को जल लाइन छिड़को घर में, जजी जाए ने सही हो गयो। ने अब यूं होची रहो आप कि यार, मारे तो कणती दुश्मनी ज कोनी, मारे घर में करावा वालो कौन है? तो दादा, जमाना में यो कलयुग है। हाँ, अतरा मीठा बोलेगा ने थांका थी, अतरा हो लेगा, आपने तो नहीं आ गया, बस, ये तो महाराज है, पर थांका घर में करावा वाला भी रहेगा। भाई, ध्यान कौन दे? जणी जणी घरे भी अगर टोटका निकल्या है नी, तो वणा घरे 100 परसेंट नागफणिया खिल्ला निकल्या है, 100 परसेंट निकल्या है। क्योंकि ये कई करे, घर बंधाड़ा वा जे नागफणिया खिल्ला रहे नी, वणा मंत्रावा मंत्रावी करी ने गड़ाई देगा, मालम पड़वा नी देगा, ने अपने घरे हुजना उड़े नी गा। अणकी माँ के जगदे पैसो ही नी टकी रो ने, चिड़चिड़ोपण अलग होई रो ने, घर में आओ तो सिर री लागेगा वान कदी ने, चनिक चनिक वात पर लड़ाया वई री ने, पति पत्नी के बीच में वणी नी री ने, तो ये लक्षण है जी ये। हाँ, ने अधिकतर के तो दाड़िया मलेगा, दाड़िया मंत्राई नी मेल देगा लोग। तो दादा, ध्यान दीजो रे, ध्यान दीजो, तमारा होगा।